Pelak die. Dua lak sarai. Nyupau die. Nengau jemput lah. Lok igai, tiak igai. Walau ngewea pa? Sekon, segala lapen, jika nukua segala lapen. Kok bang yo. Kok bang. Si jano igai de lak nu yo, se ke bilai pan yo. Kulo mai yo. Temik kon yo. Jano ge do ugi, segan mien igai yo. Kan lele. Coa ku muk lele, coa ku muk lele kua. Ku muk kan lawet. Kebilai ngewea, kelmen ngewea, coa te ke bau uleak nu. Lalau, lalau ko kunai yo. Lah, uku sagal lapen, lantang. Ajibak sagal lapen, ku pacak ku mukuan. Lalau teruah dah, coa de udo o ne, coa dah ko ye, mata wak. Gero ko yo? Lalau ku bara, coa ku lalau bara. Baik ba ko lalau, dua ko wak, nak ko dio. Biaso kalau masuk gaji ba ko dio. Ko ade 22 ni belek, coa guno. Dah, uleak ku lele ba, 27. Ajibak dah. Terus masuk le selok ku potongan e. Lalau ba ko dio wei. Macam lok badan. Dio kelok ndak. Ha, dio buat bang. Satu kelok ndak. Oh, tanai o. Sejarah kelok nemu ya isi. Dia mak abah punya ko dah. Kita sarai musim sarai, ku sarai. Ko ya uleak kalau sagal lapen. Ku segan ku kan ngen ko, dio ba lok ku suat ruai ya. Uku coa mesoa muk, ko belek mesoa nu nyo no. Ko ya coa de kulo de ade gerak nu, igo nu kalau belek kelmen, lalau pueng subuh de baru sapei. Uku dah nyuak buka dio nasi weh. Ni mulau ku gis. De ko de ulah. Uku sarai, coa ku nam. Lau ya ba sagal lapen. Ajibak dah, coa ku muk arak-arak tigen, coa ku muk arak-arak kan kalang, coa ku muk kubah ha. Kan mas ngen kan lawet. Udah undung dulu lah betul. Oh, tanai yo weh. Lah, cete nama ade. Coa dapet uyo dah. Ko coa dapet nu caci. Ko igo nu ga nupang bae nak yo, uku bi pening, bi kedau taun ko bukan nupang, uku bi kedau taun. Coa ko mitung kan? Uku ye bi tepening, cigai caci. Ade, war ku dah weh. Emas ku cigai, lok mukuan ko, kalung ku cigai, tating ku cigai, lok mukuan ko ye ba. Sado war ku dah namo, ku coa dan mien ku nyo dah. Coa dan mien nu caci ko magau ko. Au ye, potongan ni belek mai nak kalang, coa guno ku kalang. Uyo ku tenai, coa dak kelok nu nah? Coa de kelok ku, coa, mengenam au ko angkat kaki kunai umeak ku yo, ko unua-unua ko makan mama au ku ge kemi yo. Jai ku belek, jai ku belek. Ku belek. Coa kileak ku mandaran ko. Mau bebio, mau bebio kileak. Ko lok lalau, lalau mai ipe ko? Coa, umeak nu coa gen, hai indok nu coa gen, tiak nu coa gen, ko ba anok lumang, lalau mai ipe? Memang ade nang ku belek, pasuak ku dau. Ajibak dah. Ade umeak indok ku buuk die weh. Pasuak nu coa si dulai ngen ko igai, coa. Ko igo nu awei semanei, inau yo yo yo, awak slawei ko bukan, lalau kelmen, oi belek keluak malem, ko kena suak tun ko. Oh, coa si seranya ko nu kua ku ba bongbei. Coa tun manga ku, ku ya slawei ya. Oi, ke padeak woi. Ko lalau kelmen ne ba, belek biak wa jam 2, jam 2 jam 3 o. Ha, ko ba ko temau arai semanei memabuk, igo dukan nuak kelmen o. Ko kena asuak nu. Lah tak titik lu. Kuak ke kuak ku ngen uku awei ya. Tak melak si lok masak uku ah. Ko samo ngewai cata sayo igai tak. Emang neko, amen ko au mudo ko dah. Cata dah, padeak agak tugak ko ya, kileak ko. Ko lalau kunai yo, lalau ko kunai, lalau mai ipe. Lah belek, lah belek mai ipe. Adep nan umeak indok ku buuk die. Ko ge amen temadeak ro, coa ko kemiun adeak ku, coa. Sudo ko ila kaya ala minyo, ala mini, ala minyo, ala minyo. Dio bedau penuan. Amen ko jedot mano ko minyo no. Igai ku neko minyo igai. Olah kecek te ko bi igai. Igai. Ko pokokne ko, amen ko lalau moi ipe bae sudo yo, coa ku nesoa. Napa buat. Ba uyo nam ba ko, tapi magea ku igai uyo, sudo tain weh. Coa ade sesudo potonganne, bi kilak ko. Ko, amen temadeak kemlawen ko. Lah, canda kemlawen, kesalak jejuet ko mareak ku. Alah, ku ngewe ko mareak. Lah, ko bukan belek kelmen. Alah, ku belek moi kebun ko mareak, gino. Ko alasan nu bae, ko alah ngewe alasan nu, ko alah milok ndek ne, ko tambah lawi cak. Coa weh. Yo aje. Bi tuai ku, buk ku bi putih ya. Uliak kan je. Cigai uliak, cigai uliak ne. Nuang ku, nuang ku. Kemana kita lo? Pek lo pek yo. Cigai uliak, coa lalau. Woi, lo udah. Oh, di tu. Undua ko ni mak ku. Jijai, jijai, ku belek, ku belek. Sako nu ku cigai pernah belek, sako nu. Sako nu ku cigai pernah belek. Jijai ku. Cigai penan belek. Ko mano rumah, inok nu cigai, tiak nu cigai. Memang, memang, memang. Undua ko dia, undua ko dia. Oh, ade inok bapok, inok bapok nu maham ko. Udo ba ko. Nupang mak. Inok bapok nu ba masi, uku gi titik ko. Sudo ba ko da. Melatok ko, bela uku melatok, sudo ba ko da. Sudo ba. Sudo melatok. Oi, lo ko da. Kan ade ko patai sawo. Bei no suto nda da, lawan gom wa. Jijai ku nua, jijai. Jijai ku nua. Dik nyai ku melayan kuat sok ni ba, ko da taun ba biang, mas ku biang lok mupan ko ba. Oi, kata si dia bae no, ku pie ya nam ko kerjo, nepa baluan nung sebelum ku tepak. Ulah jimat tuan, kalau mening kado dia lok mupan. Lalau ku, lalau sarai, ko bare gesi dengan nu. Ko cari. Oh ya, lo ku dah, lo ku jaga ino dah. Sudo ba. Ku lok belek, sudo ba. Unu, uku belek, unu uku. Jijai. Ko sapi gami. Jijai. Linot ko. Ha dio ba dio mak tun coa sadar dirai. Upan temlui besik midik itu. Oh, terus nam gak ne, nam de gak tun, de gak tun. Coa uliak ne alah milok ndek nemin jo yo. Coa uliak, sekalau pun tak kalah. Alah, lasang ngewe, milok ndek ngewe, apa dah ngewe. Potongan nyo jibeak nyo majok, katik yo jibeak tun jibeak. Coa sadar. Umur mak ku dah. Belas ku abis. Kuat batut ku abis. Muk ne kutu pedan slow. Pedan da ne tekidek. Ngupi lok duai lok. Woi. Rokok Topas lok kulo tip bilai. Tak sokono rokok Topas yo, uku lok rokok Topas. Petuan ne da lok alah bilai, lok dek ne beda. Ko masuk kamu ko ya. Ajuan ne. Coa sembere je mak tun. Seuat. Oi, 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 inak, inak. Coa nyo weh. Jo nyo kemajok tu je mau kuat. Coa sadar dirai. Kalau ne mening kado je mak kucak, ketelalau da. Lupan wae no. Beli buk penan kalang di kup, jan ada sim lui kan. Oi, oi, uku nua bendoloi. Kinoi ku si sam di sengsaro badan di. Oh, coa temajok si anok lumang, najok tau yo potongan. Oh, coa temegak nu da. Matau. Tau coa, mano coa. Tuak semoak atau kalau. Utung ku cigai di casim soa coa. Lok nupang muk muing. Oh, baja blau lok da, uku mukua aja blau da. Raja adeak lok. Coa si tinguak da kebaikan tun. Amen dak no. Ni putung da. Pane. Lok mukuan duai pane. Coa si keleak. Nyesoa muko bang. Ya weh pulo da. Inak, inak. Woi, jibeak nyo majok kai potongan, jibeak. Jao-jao nyo nyuan uku majok. Nyesal di atas penyesalan kehidupan ku majok si di mak keme. Mabis upan, kebaikan ku coa. Dau nien potongan ulah. Coa sisi bae. Bak nye timoi gai mie de potongan e. Timoi igai. Tetus. Oke, ane da. Cicik-cicik muak e. Belek igai kalau.